Okyanus dünnedä bir büük yaşam varlıı hem insannar için, hem hayvannar için. Ama o başladı kaybetmää bu büük varlıını. Biraz taa da o olacak bizim ölüm varlıımız. Düşünsenizä, okyanus ısınması 30 yılın içindä büüdü 450 proţentä kadar. Bilim adamnarına görä, okyanusun bu zamandaki hızlı ısınması için Hirosimaya atılan edi atom bombasının bir yılın içindä her sekund patlamasında çıkan energiya kadar energiya lääzım. En ürkütücü fakt bu, ani okyanus sadecä üstü diil, derinniklerdä dä ısınêr. ABD araştırmacılara görä, ortalama okyanus derinniklerdä bitki 60 yılda evelki 10000 yıla görä 15 kat daha hızlı ısındıını buldu. Bu da ilerlemä her yıl taa hızlı büüyer. Şindi bu kadar sıcaklıın neredän geldiini bir açıklaması yok. Sadecä güneştän hem insannarın sera gazı CO2 sıbıdılması kaynaklanan okyanusun ısınması teoretiklerä görä dikkatä alındı. Ancak bu sebeplän güneş ışıltıları taa derinä geçämäz. O da açıklêêr, ani okyanus sadecä üst katların 200 metre derinnii kadar ısınabilir. Karıştırma sonuçlarında da su güneştän maksimum 700 metreyä kadar varınca ısınsın. Okyanusun derin katlarında ısınmanın sayısı farkı nasıl açıklanabilir? Bunu düşünün. Okyanuslar kadar büük bir su ısıtmak için ne kadar energiya lääzım? Bölä anomal ısınmanın örnekleri her erdä görämäz. Bölä anomal ısınmaların örnekleri her erdä göreriz. Sadecä altı diil, üsttä dä. 2013-ün sonlarında Amerika Birleşik Devletlerin yaklaşık üçtä biri büüklüündä normal olarak sıcaklık okyanusun suyu Alyaska körfezindä oluştu da yayılmaa başladı. Çok erdä su sıcaklıı normu 5-6 dereceyä üüseldi. National Geographic buna Pasifik kaynatan dev damna dedi. Vaşington klimatolog Nick Bond fenomeni blob olarak adlandırdı. Bölä anomallerin ortaya çıkması birdän taa sıcak, sık olmaya başladı. Hepsi bu blobların olduu erlerindä birleşän bir orta noktaları var. Bunnar er kabuuna aktiv sualtı volkannarı, çatlaklar hem derin parçalanmış erlerdän genç incä bir kabuk olan geolojik olarak aktiv bölgelär. Bunnar sıcak hem gezän magmanın en aktiv çıkış erleri. Okyanusa havanın kuhnyasına dener. Suların ısınması, her yıl oluşan korkunç tayfunnarı hem büük lüzgärleri insannarın cannarını alêr. Okyanusun ısınmasının benzeri görülmemiş ölçüdä bir oluş. Okyanus dünnenin topraklarından kaçmaya savaşan energiyayı tükettiini gösterer. Bu damna okyanus kabuundan ortalama iki-üç kat taa kalın olan er kabuunun taa youn hem taa kalın kaynakları açık etişecek. Er üzünä volkannar arka-arkaya patlamaya başlayacak. Da bu proţesi durdurmak için ya da kurtarmak için çok geç olacak.